Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршал ду, вежарий, кхуза Нохчийчохь Ӏаш болчаьрга а ду, ГӀалгӀайчуьра баьхкинчаьрга а ду, массаьрга а ду. Со тӀехьа хьалвале, вай паччахьа, Дела реза хилва цунна, Рамзан-Хьажи Шкана, орстхой вовшашка сагӀа дохуш ду, цига, дий хьуна, хьан пурбанца, со кхайкха кхайкхийнера, со гӀур вар аьлча, вай паччахьо, Рамзан-Хьажас, шегара ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршал ду, гӀо, дий хьуна, дог эца, ладугӀа, хьадийчуьнга ладугӀа. Эцца хатта хӀума делахь, дий хьуна, хаьттинчун Дала жоп делахь, жоп ло аьлла. Вай дай, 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 Дала гешт дойла, Дала гӀазот къобал дойла, уьш Сибрех бахийтинчул тӀаьхьа, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа, е цӀе Ӏайла воху ца хьийзийта вай. Йо жин ханза маьрша яьллачул тӀаьхьа, тахана и аьтто вай ца хилла, дий хьуна. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ТӀаьххьарчу шин-кхаа шарахь вай паччахьо, Дела реза хилва цунна, Рамзан-Хьажас дуккха а, дий хьуна, цхьа бюджет выделить дина, Москвана ваьннашка хул, дий хьуна, некъаш да бе, тӀайш да. Шуна шайна хаа, дий хьуна, хӀун делахь, делахь дацахь, дий хьуна. ХӀетте Дала, дий хьуна. Орца цхьа хӀума ду-кх вай нохчийн. Шена дина дика ца хиъначу стагана шена дина вуо хуур дац. Делан пурбанца, дий хьуна, Ахьмад-Хьажин некъа тӀехь, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, хьалволча. Цуьнан кӀанта Рамзана деана долу вайна хӀокху махка беркат, дий хьуна, цуьнан мах хадо деза. Республикехь целая программа ю, Дала мукъалахь, шу орстхой юкъедохуш долу кхайкхамаш Ӏийна йолу, ярташ ю цунах. Уьш Дала мукъалахь денъйийр ю вай аьлла. Ток яло, газ яло, дий хьуна, хӀокху массо а проект заложить дина цу тӀехь, дий хьуна, беш болх бу, тӀаккха шуна вайн ма-хаъара, вай паччахьо Рамзан-Хьажас болийна болу болх, Дала мукъалахь, Делан лаамца, и чекх ца болуш ца буьсу. Дала мукъалахь, шу дай Ӏийна меттиг денлур ю, хазлур ю. Дала вай нохчийн къоман барт цхьаъ бойла. Амин. Дала вовшийн безар, дашар лойла. Амин. Дала даг чохь цхьаъ долуш, бакъ хуьлуш харц вуьйш верг, тахана дерриш, хӀокху харц дуьненахь, кханерчу къематдийнахь юьхьӀаьржа воху. Амин. Амин. Хасийдана, тӀаккха Аллахь реза хилла Рамзан-Хьажина, Рамзан-Хьажера вайна хилла берг вайна гуш ду. Вай кхоьллинчу Аллахьа цо лелош дерг цӀена шен дуьхьа дойла, массарна Дела реза хилла. Тахана со хьалвогӀуш дуьйцуш ву со накъосташка, акхарой лелачу метте некъ муха хеташ ву. Милла хеташ паччахьалла еза машен хьалайоккху иза, беркат паччахь Рамзан-Хьажин. Дала дукха вахаволда иза, вай а даггара ца бахахь, вай шалха ахь дика эриг багахь, цхьаъ долуш даг чу. Дала уьш вайна юкъера дӀа а бохий. Уьш церан дуьне а дац, эхарт а дац. Уьш шайтӀанаш ду. Вай паччахьо ма олу. Вай царех дац, вай къамел цхьаъ ду. Оьрсийчохь стандарт ду. Вайн паччахь веза, цуьнан некъ беза, вайна цунах дика болх хьабаьлла. Оха районехь дика белхаш схьа беш бу, дийнахь буьйса мел доккхур ду. Вай район болх хилла, ярташ дӀа а хӀоттийна. Массо а юкъера урам буй, юкъера урам Рамзан цӀарах болуш. Дехьа урамаш кхуза баьхна болу къонахий, балхаца цхьацца деш, моллан цӀераш а техкаш, вай Дала мукъалахь, ер ю район беркате серло ду. Шун Дела реза хила, Дала зерат дойла, вай паччахье вайгара, орстхой, кхузахь мел болчу орстхошкара салам-маршалла ала. Хьо хьашт вала веза а веза, ахь аьллачу хенахь тахана белхалой ду, цунна санна тӀам тӀе даха дезий, тхо салтий ду. Дала сагӀа дойла, хаза мел аьлларг, вай цхьаболу вай цхьа дукха баччанаш ду, дий хьуна. Ткъа ши хӀух доцург дуьйцуш, дий хьуна, ткъац, дий хьуна. Со ца кхета, дехьа-сехьа дуьйцург вовшийн кхета а кхеташ, дий хьуна, и ши хӀу, хӀу къасто гӀерташ ву, олу цунах, мила, мила ву. Мегар дац, дий хьуна. Со хӀара ву, со и ву, хало лайна, Сибрех лайна, шиъ тӀом лайна. Дуьнен тӀехь довза а довзуш, деза а дезаш, лара а лоруш, нохчий аьлчахьана къам ду, цундела тахана со, со ву аьлла къаьсташ, Ӏовхо махкара хьавеана волу сан ваша, дий хьуна, ша кхиниг ву аьлла къаьсташ, вай барт хила ца луург, дий хьуна, даккха вайх лоьлур ву. Нохчийн къомана, суна, хаза хӀун хета, паччахь, Дела реза хилва цунна, Рамзан-Хьажин дог-ойла хуу дела. Хьуна хазахета, хьуна вай лур вай гӀалгӀай, церан республика йолуш хазахета, церан хӀора кхиамех, церан кхиамашкахь, дий хьуна, тхо даккхийде. Дала декъалвойла Ахьмад-Хьажин дешнаш дар, ша тӀом сацо дагахь вац. Ша тӀом цӀа кхы ца хилийта дагахь ва вай. Дала гӀазот къобал дойла цуьнан. Вай мохк хаза ба, ден багӀараш да вай. ВаллахӀи, дий хьуна, цхьа бакъду, муьлхха лургволчунна дика болх хилча хазахеташ ду вай. ВаллахӀи, биллахӀи ва таллахӀи, хьагӀ-гамо ма яц, хаза дика болх хилча хазахетар ма хета, бусалба вешина дика болх хилча халахетар долу ва тага, и цунна дешна хьадис яхар кисипаш дош да гу из, цо ша бусалба бун бохар ду, но хули ясиш. Цундела вайна лууш, паччахьана лууш, дӀакхайкхош дерг. Нохчийчохь 200 сов тайпанаш ду. Вай дерриге а, дий хьуна, цхьа нохчийн къам ду. Цхьацца, дий хьуна, исторически хенашкахь цхьацца агӀонаш нисъелла, дехьа-сехьа нисбелла. ТӀаккха ас ца дийцар суна, дий хьуна, хӀокху гуламехь, дий хьуна, дийца а ца лаьа. Цхьацца, дий хьуна, хабарш дуьйцуш нах а бу. Мегар дац. Уггаре хьалха, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай бусалба ду. Цундела, дий хьуна, къастамаш ма бе, со хӀара ву, важа ву ма баха. Ас паччахь Рамзан-Хьажин, дий хьуна, дог-ойла Ӏомар эр ду цунах. И хаийта лаьа суна. Вай Нохчийчохь хир долуш хӀума дац иза. Нохчийчохь, дий хьуна, со ялхо ву аьлла, со ваха ван, со отдельно вала гӀоьртар вац шуна, я бено гӀоьртар вац шуна, я цӀонтаро гӀоьртар вац шуна, я орстхо гӀоьртар вац шуна, я чӀаьнтий гӀоьртар вац, я шото гӀоьртар вац. Цхьа внутренний мелкий сепаратизм, дий хьуна, йолаелча, цунах хӀума беркате ца хуьлу. Бусалба, дий хьуна, дино хӀун боху, ши стаг бен араваьлла вац, цхьанхьа ваха араваьлла валахь, шиннах цхьаъ хьо вогӀун хьалхара ала харжа, ма-билггал боху, дий хьуна, бусалба нах, дешна нах ду. То же самое, дий хьуна, вай Ахьмад-Хьажин некъа тӀехь ду Дала мукъалахь. Вай паччахьан муьтӀахь ду. Паччахь вайн беркате ву, вай къам ду. Ахьмад! Сила! Ахьмад! Сила! Ахьмад! Сила! Аллаху акбар! Аллаху акбар!